ކޮންމެއަކަސް އަޅުގަނޑުމެން ހަނދާން ކޮށް އެއީ އެންމެ މުހިއްމު އެއްޗަކީ. އެ އައްލާހުގެ ވަޙީ ބަސްފުޅުގަ އެބަހުރި ޕަވަރ. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. ހަނދާން ކޮށްދޭށޭ، މުއުމިނުންނަށް ފާއިދާ ކުރާނެ. މުއުމިނުންނަށް އީމާންކަން ވެސް އިތުރުވާނެ. އަސްލު މިއަދު އަޅުގަނޑުމެންނަށް މިފަދަ ކަންތައްތައް ކުރިމަތީމަ މި ވީގޮތަކީ އީމާންކަން ބަލިކަށި. ލޮބެތި ނަބިއްޔާ ދެއްވި އިރްޝާދެއް ހަނދާން ކޮށްލަމާ. ޙަދީޘް ކުރައްވާފަނީ، إن الإيمان ليخلق في جوف أحدكم كما يخلق الثوب فاسألوا الله أن يجدد الإيمان في قلوبكم. ތިބާމީހުންގެ ހިތްތަކުގަވާ މި އީމާންކަން ވަނީ ބަލިކަށިވެފަ. ތިބާމީހުންގެ ފޭރާން ބަލި ދާވާ ފަދައިން ތިބާމީހުންގެ ހިތްތަކުގަވާ އީމާން. މީ އަސްލު އަޅުގަނޑުމެންގެ ޢަޤީދާ ހީނަރުމަކީ. މި ޢަޤީދާ ވަރުގަދަވެގެން މެނުވީ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ކުރިއެރުމުގެ މަގެއް ނުފެންނާނެ. އެހެންވީމަ އިސްލާމް ދީން މުހިއްމުވަނީ. އެހެންކަމުން އިސްލާމީ ތާލީމާ ތަރްބިޔަތު އަޅުގަނޑުމެންގެ ދިރިއުޅުމުގެ ކޮންމެ މައިދާނެއްގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް މުހިއްމުވާ ސަބަބު. އެހެންވީމަ މި އުޅަނދު ކުރިއަށް ގެންދިއުމަށްޓަކާ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެންމެ މުހިއްމު ކެތްތެރިކަމުން ޒީނަތްތެރިވުމޭ. އެ ދިމާވާ ދަތި އުނދަގޫ ތަޙައްމުލު ކޮށްލުމޭ. ދެން އައްލާހު ސުބްޙާނަހު ވަތަޢާލާގެ މަޢިއްޔަތު އަންނާނެ، ނަޞްރާ މަދަދު. ލޮބެތި ނަބިއްޔާ ދެއްކެވި. އެހެންވީމަ އައްލާހު ވަޙީ ކުރެއްވީ، إن مع العسر يسرا. ދަތި އުނދަގުލަށް ފަހުގަ ދެން ވަނީ ލުއިކަމެއް. އަބަދު ނޯންނާނެ. މި ޙަޔާތުގަ މި އުޅަނދު ހަމަހިމޭން ކަމާއެއްކޮށް ނޯންނާނެ. އަޑިގުޑަން ހުރި. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެން ހަނދާން ކުރަންވީ އަބަދުވެސް 24 ގަޑިއިރު ތެރޭގަ އަޅުގަނޑުމެންގެ ސިކުނޑިން މި އާޔަތް ގެއްލިގެން ގޮސްގެން ނުވާނެ. إن مع العسر يسرا. ދަތި އުނދަގުލަށް އެކުގައި ލުއިކަން ވަނީ. އެ ލުއިކަން އައީމަ ދެން އެއްވެސް ކަމެއް އުނދަގޫ ނުވާނެ. ފަސޭހަ ވަނަމެސް އެކަމަށްޓަކާ އެންމެ މުހިއްމު އެއްޗަކީ ކެތްތެރިކަން އިސްކުރުން. މިއަދު އަޅުގަނޑުމެން ޙަޔާތުގަ މި ފެއިލްވުމުގެ އެންމެ ބޮޑު އެއް އަސާސަކީ ވެސް ކެތްތެރިކަމާ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދުރަށް ދެވުނީ. އައްލާހުގެ މަޢިއްޔަތު ގެއްލިއްޖެ. އައްލާހުގެ ނަޞްރާ މަދަދު އަޅުގަނޑުމެންނާ ދުރަށް ހިނގައްޖެ. އަޅުގަނޑުމެންނަށް ހީވާ ކަހަލަ ނެންހެން. ނޫން އައްލާހު ވަޙީ ކުރައްވަނީ، ألا إن نصر الله قريب. އައްލާހުގެ ނަޞްރާ މަދަދު ވަނީ ކާރީގަ. މި ޝަރުޠަކީ އަޅުގަނޑުމެން މި ގަހަނާއިން ޒީނަތްތެރިވުން. އެހެންވެ، ކެތްތެރިކަން އެންމެ ފުރަތަމަ އަޅުގަނޑުމެންގެ ކުރިމައްޗަށް ނެގޭ. މުޅި ޙަޔާތުގަ ކޮންމެ މައިދާނެއްގަ. އަޅުގަނޑު ވަރަށް ޔަޤީންކަމާއެކު ދަންނަވާލަން ބޭނުންވާ ނުކުތާއަކީ، ޙަޔާތުގަ ކޮންމެ ކަމެއް ކާމިޔާބު ކުރުމަށްޓަކާ ވެސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެންމެ މުހިއްމު ވަސީލަތަކީ ކެތްތެރިކަން އިސްކުރުމޭ. އަވަސްވެ ކަންތައްތައް ކުރުމަށް އުޅުމަކީ އެއީ ޝައިޠާނީ ކަމެއް. އެހެންކަމުން ލޮބެތި ނަބީ ޙަދީޘް ކުރައްވަނީ، العجلة من الشيطان. އަވަސް އަރާގަތުމަކީ، ނަތީޖާ އަވަހަށް ބޭނުންވުމަކީ، އެއީ އަޅުގަނޑުމެން ފެއިލްވެދާނެ ކަމެއް. ޙަޔާތުގަ އުޅަނދުގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ކުރިއަށް ނުދެވޭނެ، ހުއްޓުން އަރާނެ. އެހެންވީމަ މިފަދަ ކޮންމެ މަރުޙަލާއެއްގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް މުހިއްމީ، إن مع العسر يسرا. ދެން އަންނާނީ ލުއިކަން. ކެތްތެރިކަން ވަރަށް މުހިއްމު، ވަރަށް މުހިއްމު. އެހެންވީމަ ލޮބެތި ނަބިއްޔާއަށް އައްލާހު މި އިރްޝާދު ދެއްވީ، ކެތްތެރިކަމުގެ ގަހަނާއިން ޒީނަތްތެރިވާށޭ، އޭރުން އައްލާހުގެ މަޢިއްޔަތު އަންނާނެ. ނިކަން އާގޮން ނިކަން ބައްލަވާ. އެމީހުންގެ ބެލުން ވެސް ގެއްލުނީ. އެމީހުން އެއްވެސް އެއްޗެއް ނުފެނުނު. މައްކާގެ މުޝްރިކުންގެ ހުރިހާ ރޭވުންތައް ފެއިލްވި. އެމީހުންގެ ހުރިހާ ޕްލޭންތަކެއް ފެއިލްވި. އައްލާހުގެ ނަޞްރާ މަދަދައި އައްލާހު ވޮޑިގެން ވަނީ ކެތްތެރީންނާއެކުގައި. ކާމިޔާބު ލިބިގެން.